Ade. Lihat na. He kayu anganga baba tui deh sima. Ana tu tabsere? Sepatu. Pasang. Ula, nu api. Iri. Hulu. Mahi Andre, makai mama iri. Kenapa cukup? Ayo, Bedot, Lisa, Dika, Patrick, Yeyet. Kakah ngubu jukung iri, atuk ni tamam. Inang. Amira erai ngubu ni. Pare. Pendek, aku. Pendek lagi. Pendek aku. Pare. Basah. Halo. Iri semut. Iri, kakah mau. Sahuan mundur-mundur lagi. Mundur, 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 mundur. Lu, babujur, Andre. Ada narah iri hulu, kami iri malek. Satu, dua, tiga. Ari ngubu jukung. Lihat, taman iri, lihat. Takut ulah matei. Ada antu-antu. Macam-macam. Jukung. Pare.